Совет хӀукуматалъул спортсмен, эркенаб гугариялъул речӀчӀухъан, щуцӀал тӀолго дуниялалъул къецазда, ичӀго нухалъ СССР-алъул къецазда чӀел босарав Европалъул чемпион. ГӀали ГӀалиев гьавуна 1937-абилеб соналъул 29-абилеб ноябралда, Гъуниб мухъалъул ЧӀохъ росулъ. ГьитӀинаб къоялдаса нахъе гьев тӀадчӀана эркенаб гугариялда. ЛъугӀизабуна Дагъистаналъул медицинаялъул институт. Цодагьаб хадуб цӀунана гӀелмабазул кандидатлъиялъул диссертация. Щвана медицинаялъул гӀелмабазул кандидатасул цӀарги. ЦӀалиги, МухӀаммад Рамазановасухъе хьвадун, гугариялда гьабулеб тӀадчӀейги цадахъ бачун, ГӀалица байбихьана спорталъул борхалъиялде галаби лъезе. 1957-абилеб соналъ гьев вахъана Дагъистаналъул чемпионлъун. 1959-абилеб соналъ Тегераналда тӀолго дуниялалъул эркенаб гугариялъул къецазда тӀадагьаб цӀайиялда ГӀали ГӀалиевас чӀел босана. Цодагьаб хадуб Япониялда тӀобитӀулеб тӀолго дуниялалъул къецазда ГӀали ГӀалиевас кӀиабилеб нухалъ босана бергьенлъи. 1962-абилеб соналъ США-ялда тӀоритӀулел гьелго тӀолго дуниялалъулго эркенаб гугариялъул къецазда ГӀали ГӀалиевас нахъеги чӀел босана ва гьенир рукӀарал эркенаб гугариялъул махщелчагӀаз гьесие ургъуялда «Динамо машина» абураб тӀокӀцӀар кьуна. Гьелдаса хадуб, 1967-абилеб соналъ, тӀоритӀулел къецазда тӀолабго дуниялдасаго гугарухъабазда гьоркьобги ГӀали ГӀалиевас ракӀчӀараб чӀел босана. 1967-абилеб соналъ гьарурал хӀасилазда рекъон, ГӀали ГӀалиев вихьизавуна нилъер улкаялъул бищун лъикӀал 10 спортсменазул цоявлъун. 1968-абилеб соналъ гьев вахъана Европалъул чемпионлъунги. ГӀали, мунго хвана, халкъалъул рекӀелъ бикун гӀажаибаб памятникги тун. ГӀали, дуца тана гьеб дур тулаклъи тириял васазе.